ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖନ୍, ଆପଣଙ୍କୁ ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ। ତ ଦେଖନ୍, ଯେନ୍ଟାକି ଆବାସ ଯୋଜନା ୱାର୍କ ଅର୍ଡ଼ର ଆସବାର୍ ମଧ୍ୟ ଯାଉଛେ, ଯେନ୍ମାନେ ଆପ୍ଲାଏ କରିଥିଲେ ମଧ୍ୟ ଘର ଆସବାର୍ ଲାଗି ଯାଉଛେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଆବାସ ଘର, ତ ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଗୁଟେ ନୂଆ ଯେନ୍ଟାକି ନିୟମ ଅଛେ। ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ମାନଙ୍କୁ ଘର ଆସବା, କାଣା ହଉଛେ ଦେଖନ୍, ଏବେ ଘର ଘର ଯାଇକରି ଯେନ୍ଟାକି ସର୍ଭେ କରାହଉଛେ ନା କାଣା ହଉଛେ, ସର୍ଭେ ଗୁଟେ କରାହଉଛେ କି ଯେନ୍ଟାକି ସରକାରୀ କର୍ମଚାରୀମାନେ ଯାଇକରି ଆପଣମାନଙ୍କର ଘରେ ଯେନ୍ଟାକି ସର୍ଭେ ଚଲେଇଛନ୍ କି ଇ ଘର ପାଇବା କି ନାଇଁ ବୋଲିକରି ଏନ୍ତି ଗୁଟେ ସର୍ଭେ ଚାଲିଛେ। ତ ଦେଖନ୍, କେନ୍ମାନେ ଘର ପାଇବେ, କେନ୍ମାନେ ନାଇଁ, ଇ ଭିଡ଼ିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ଆପଣମାନେ ଜାଣିପାରବେ। ତ ଭିଡ଼ିଓକେ ଲାଷ୍ଟ ଯାଏଁ ଦେଖିବେ। ଯେନ୍ମାନେ ନୂଆ ଭିଜିଟ୍ କରଛନ୍, ତାହେଲେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଆଣ୍ଡ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। କାଇଁ କରି ନା ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କର ଲାଗି ନୂଆ ନୂଆ ଇନଫରମେସନ୍ ମାନେ ନେଇକରି ଆସିଥିସି। ତ ଦେଖନ୍, ତ ଆବାସ ଘର ଏଇମାନଙ୍କୁ ମିଲିବ। ତ ଚାଲ ଜାନମା ଆମେ କେନ୍ମାନକେ ମିଲବା, କେନ୍ମାନକେ ନାଇଁ। ତ ଦେଖନ୍, ଇ 12ଟା ନିୟମ ଆପଣକେ କ୍ଲିୟର୍ କରବାକେ ପଡ଼ବା, ଯେନ୍ଟାକି ସର୍ଭେରେ ଆପଣମାନକେ, ତେନେ ଯାଏ ଘର ମିଲବା, ନାଇଁ ହେଲେ ଆପଣକେ ଘରଟା ନାଇଁ ମିଲେ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆପଣଙ୍କର ଘର କାଟି ଦିଆଯିବା। ତ ଦେଖନ୍, କାଣା ହଉଛେ, ଆପଣଙ୍କର 12ଟା ଠିକ୍ ଥିବା, ତାହେଲେ ଆପଣକେ ଯେନ୍ଟାକି ଆବାସ ଯୋଜନାର ଘରଟା ମିଲବା। ତ ଦେଖନ୍, ଆପଣମାନେ ପ୍ରଥମେ କାଣା ଦେଖିବେ, ପକ୍କା ଘର ରହିଥିବା ପରିବାର, ବୋଇଲେ ଆପଣଙ୍କର ଘରେ ପକ୍କା ଘର ଟୋଟାଲ୍ ନାଇଁ ଥିବା ଦରକାର। ତ ଆପଣଙ୍କର ଘରେ ଯଦି ପକ୍କା ଘର ଅଛେ, ତାହେଲେ ଆପଣକେ ଘରଟା ନାଇଁ ମିଲେ। ତାପରେ ଗଲା ଦେଖ, ଅନ୍ୟ କୌଣସି ସରକାରୀ ଗ୍ରାମୀଣ ଗୃହ ନିର୍ମାଣ ଯୋଜନାର ଗୃହ ନିର୍ମାଣ ପାଇଁ ପୂର୍ବରୁ ସହାୟତା ରାଶି ପାଉଥିବା ପରିବାର, ବୋଇଲେ ଦେଖୁନ୍, ଆପଣଙ୍କର ଘରେ ଯେନ୍ ବି ପହେଲାରୁ ସରକାରରୁ ଘରଟା ଏନ୍ତି କି ସରକାରରୁ କିଛି ମିଲିଛେ, ତାହେଲେ ଆପଣକେ ଘରଟା, ଯେନ୍ଟାକି ଆବାସ ଘରଟା ମିଲିବ ନାହିଁ। ତାପରେ ଗଲା ଦେଖନ୍, 3 ନମ୍ବରରେ ଅଛେ, ଯେଉଁ ପରିବାରର ତିନି ଚାରି ଚକିଆ ଗାଡ଼ି ଥିବ, ବୋଇଲେ ଦେଖନ୍, ଆପଣଙ୍କର ଘରେ ଯଦି ଦୁଇ ଚକିଆ ଥିଲେ ଆପଣକେ ଚଲବା, ହେଲେ ତିନି ଚକିଆ କି ଚାରି ଚକିଆ କିମ୍ବା ନଥିବା ଦରକାର। ଯଦି ବି ତିନି ଚକିଆ ଚାରି ଚକିଆ ଅଛେ ଆପଣଙ୍କର ଘରେ, ତାହେଲେ ଆପଣକେ ଯେନ୍ଟାକି ଆବାସ ଘର ମିଲବ ନାହିଁ। 4 ନମ୍ବରରେ ଦେଖନ୍, ଯେଉଁ ପରିବାରର କୃଷକ ବୃତ୍ତିକ ତିନି କିମ୍ବା ଚାରି ଚକିଆ ଉପକରଣ ଥିବ, ବୋଇଲେ ଦେଖନ୍, ଆପଣଙ୍କର ଘରେ ଯଦି ଫୋର୍ ହ୍ୱିଲର୍ ଅଛେ, ତାହେଲେ ଆପଣକେ ଯେନ୍ଟା ଘରଟା ନାଇଁ ମିଲେ। ତାପରେ ବୋଇଲେ ଦେଖନ୍, 5 ନମ୍ବର, 50,000 ଟଙ୍କା କିମ୍ବା ଊର୍ଦ୍ଧ୍ୱ ମୂଲ୍ୟର କିଷାନ କ୍ରେଡିଟ୍ କାର୍ଡ଼ ପରିବାର, ବୋଇଲେ ଦେଖନ୍, ଆପଣଙ୍କର ଘରେ ଯେନ୍ଟାକି ଚାଷୀ ଭାଇମାନେ ତ ବହୁତ ବଡ଼ ଯେନ୍ଟାକି ଜାଣିଥିବେ, କ୍ରେଡିଟ୍ କାର୍ଡ଼ ଥିସି, ତାହେଲେ ଆପଣ 50,000ରୁ ଊର୍ଦ୍ଧ୍ୱ ବୋଇଲେ ଅଧିକ କ୍ରେଡିଟ୍ କାର୍ଡ଼ ଅଛେ, ତାହେଲେ ଆପଣକେ ଘରଟା ମିଲିବ ନାହିଁ। ତାପରେ 6 ନମ୍ବର ନେ ଦେଖୁନ୍, ଯଦି ପରିବାରର କୌଣସି ସଦସ୍ୟ ସରକାରୀ ଚାକିରି ଥିବ। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣଙ୍କର ଘରେ ଯେନ୍ ସଦସ୍ୟ ବି ଚାକିରି କରୁଥିବେ, ଯେନ୍ଟାକି ସରକାରୀ ଚାକିରି କରୁଥିବେ, ତାହେଲେ ଆପଣକେ ଆବାସ ଘରଟା ମିଲିବ ନାହିଁ। ତାପରେ 7 ନମ୍ବର ନେ ଦେଖୁନ୍, ସରକାରୀ ପଞ୍ଜୀକୃତ ଅଣକୃଷି ଉଦ୍ୟୋଗୀ ପରିବାର, ବୋଇଲେ ଦେଖନ୍, ଯେନ୍ଟାକି ଆପଣମାନେ ଗୁଟେ ମାନି ନିଅନ୍ ଚାଷୀ, ଆପଣ ଗୁଟେ କୃଷକ ହେଲେ ବଡ଼୍ ଚାଷୀ ନାଇଁ ହେଇଥିବା ଦରକାର। 8 ନମ୍ବର ନେ ଦେଖନ୍, ଯେଉଁ ପରିବାର କୌଣସି ସଦସ୍ୟଙ୍କ ମାସିକ ରୋଜଗାର 15,000 ଟଙ୍କାରୁ ଅଧିକ ହେଇଥିବା। ଦେଖନ୍, କାଣା ହଉଛେ, ଆପଣଙ୍କ ଘରେ ଗୁଟେ, ଦୁଇଟା, ତିନିଟା ଅଛନ୍, ବୋଇଲେ ତିନ୍ ଲୋକ୍ ରୋଜଗାର କରୁଛନ୍, ବୋଇଲେ କମଉଛନ୍। ଗୁଟେ ପାଉଛେ 10,000, ହେଲେ ଆପଣକେ ଦେଖନ୍, 15,000ନୁ ଅଧିକ ନାଇଁ କମଉଥିବା ଦରକାର। ଆପଣଙ୍କ ଘରେ ତିନ୍ ଲୋକ୍, ଚାର୍ ଲୋକ୍, ପାଞ୍ଚ ଲୋକ୍ ବି କମଉଥିଲେ 15,000ନୁ ଅଧିକ ଟଙ୍କା ନାଇଁ ପାଉଥିବା ଦରକାର। ଦେଖନ୍, ମାନି ନିଅ ଗୁଟେ ଲୋକ୍ 10,000 ପାଉଛେ, 10,000 ପାଉଥିଲେ ଚଲବା, ହେଲେ 15,000 ନାଇଁ ପାଇବା ଦରକାର। 15,000 ପାଉଛନ୍, ତାହେଲେ ଆପଣକେ ଘରଟା ନାଇଁ ମିଲେ। 9 ନମ୍ବର ଦେଖମା ବୋଲେ, ଆୟକର ଦାଖିଲ କରୁଥିବା ପରିବାର। ଆୟକର ଦାଖିଲ କରୁଥିବା ପରିବାର ବୋଲେ କାଁଟା ଦେଖନ୍, ଯେନ୍ଟାକି ଚାଷୀ ବୋଲେ ସରକାରକେ ଯେନ୍ଟାକି ଦାଖିଲ କରୁଥିବା ପରିବାର। ତାପରେ ବୃତ୍ତି କର ଦାଖିଲ କରୁଥିବା ପରିବାର, ବୋଲେ ଦେଖନ୍, ବୃତ୍ତି କରି କରି ଯେନ୍ଟାକି ସରକାରକେ ଦାଖିଲ କରୁଥିବା, ଯେନ୍ଟାକି ଇନକମ୍ ଆସୁଥିବା, ସେଇଟା ତାକେ ନାଇଁ ମିଲେ ଆବାସ ଘର। 11 ନମ୍ବର ଦେଖମା ବୋଲେ, ଯେଉଁ ପରିବାରଙ୍କ ନାମରେ 2.5 ଏକର କିମ୍ବା ଅଧିକ ଜଳସେଚନ ଜମି ଥିବ, ବୋଲେ ଦେଖନ୍, 2 ଏକରରୁ ଆପଣକେ ଜଳସେବ ବୋଲେ ଆପଣକେ ଜମି ଥିବା, ତାହେଲେ ଆପଣକେ ଆବାସ ଘର ନାଇଁ ମିଲେ। ଦେଖନ୍, 2.5 ଏକର ଥିଲେ ଚଲବା, ହେଲେ ଅଧିକ ନାଇଁ ଥିବା ଦରକାର। ତାପରେ 12 ନମ୍ବର ଦେଖ, ଯେଉଁ ପରିବାରଙ୍କ ନାମରେ 5 ଏକର ବା ଅଧିକ ଅଣଜଳସେଚନ ଜମି ଥିବ, ବୋଲେ ଦେଖନ୍, ଆପଣକେ 5 ଏକରନୁ ଅଧିକ ନାଇଁ ଥିବା ଦରକାର। 5 ଏକରରୁ ଆପଣକେ ଯଦି କମ୍ ଅଛେ, ତାହେଲେ ଆବାସ ଘର ମିଲବା, ନାଇହେଲେ ଆପଣକେ ଆବାସ ଘର ନାଇଁ ମିଲେ। ତ ଦେଖନ୍, ଇ 12ଟା ଆପଣକେ ମନେ ରଖବାକେ ପଡ଼ବା। ଇନେ ଯଦି ଆପଣ କରୁଛନ୍, ଦେଖନ୍, ଇନେ 12ଟି ନିୟମ ଠିକ୍ ଅଛି, ତାହେଲେ ମିଲିବ ଆବାସ ଘର, ନହେଲେ ମିଲିବ ନାହିଁ ଆବାସ ଘର। ତ ଦେଖିନିଅ, ପୁରା ଆପଣମାନେ ଭଲସେ ଦେଖିବେ। ତ ଆପଣମାନେ ନାଇହେଲେ ମୋର୍ ଟେଲିଗ୍ରାମକେ ଯିବେ, ବାୟୋନେ ଲିଙ୍କ୍ ଅଛେ, ଟେଲିଗ୍ରାମ ଜଏନ୍ କରିନେବେ। ମୁଇଁ ଯେନ୍ଟାକି ଇନେ ଟେଲିଗ୍ରାମନେ ଛାଡ଼ିଦେବି, ଆପଣମାନେ ଯାଇକରି ଚେକ୍ କରିନେବେ କାଁ କାଁଟା।